سر بھائی، ہاں، یہ تین بولو جی، یہ تین بولو۔ انشو، انشو بھائی۔ اے، ایسا نہیں الگ نہیں۔ ہاں، یہ تین بولو، یہ تین بولو۔ ہاں، یہ تین بولو جی، یہ تین بولو ناٹی۔ بولو 200 روپے، 250 روپے، 300 روپے، 350 روپے۔ اے بھاری، بھاری، بھاری۔ 400 روپے۔ 400 روپے۔ ہاں، یہ چار بولو جی، چار بولو ناٹی۔ ہاں، یہ کتنے ہیں؟ چار بولو، چار۔ ہاں، بولو، چار بولو۔ یہ چار بولو، بولو جی، چار۔ 300۔ 400۔ یہ بھاری ہے جی۔ 500۔ ہاں، چلو جی، چلو جی۔ یہ چھ بولو، چھ بولو، چھ بولو۔ چھ ماما صاحب، چھ ماما۔ کیش بولو۔ ہاں، یہ بولو۔ یہ چھ بولو، چھ بولو۔ ہاں، بولو، چھ بولو جی۔ یہ چھ بولو جی۔ بولو 200۔ ہاں، بولو، چھ بولو۔ 250، 300۔ اے، سنجو بھائی۔ 300، 300، 300 روپے۔ ہاں، چلو آگے، چلو آگے۔ چلو آگے، چلو آگے۔ 300، 300 روپے کرے۔ ہاں، یہ چار بولو، آگے چار بولو ناٹی۔ 16 والی ناٹی بولو یہ۔ یہ کیا ماما، کیا ماما، کیا ماما؟ چار بولو، چار بولو یہ۔ او، جلدی۔ ہاں، یہ چار بولو، چار بولو۔ بولو، چار بولو۔ بولو، چار بولو۔ بولو، 200 روپے، 250 روپے، 300 روپے، 350 روپے۔ 300 روپے کرے۔ یہ بھاری ہے، یہ بھاری ہے۔ یہ 15 ناٹی بولو، 15۔ ہاں، چلو پٹ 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 پٹ۔ یہ 15 بولو، ملیکا والی ناٹی، 15 بولو یہ۔ ہاں، بولو، یہ 15 بولو یہ۔ یہ 15 ناٹی بولو یہ۔ بولو، یہ بھاری ہے جی یہ۔ بولو، 400 روپے، 500 روپے۔ یہ فل سائز والا ہے۔ دو بیگھے 500 روپے۔ آگے بولو، 600 روپے۔ فل سائز والی ہے۔ 600 سمندر کرے، 500 کرے۔ چلو آگے۔ ہاں، بولو، یہ دو بولو جی۔ بولو، 200 روپے، 250 روپے، 300 روپے، 300 روپے، 250 روپے، 70 روپے۔ 19 بولو، 19، 19۔ یہ 19 بولو بھائی، 19 بولو، یہ 19۔ یہ بھاری ہے، یہ بھاری ہے۔ بولو، 19 بولو، یہ 19 بولو، 19۔ بولو، 200 روپے، 250 روپے، 300 روپے، 350 روپے، 400 روپے، یہ بھاری ہے۔ 450 روپے، 450 روپے، 400 روپے کرے۔ چلو آگے۔ یہ ساڑھے تین کرے جاتے۔ چلو آگے، آگے، چلو آگے۔ 300۔ ہاں، یہ تین بولو جی، یہ تین بولو۔ یہ فل کلر والی ناٹی ہے۔ یہ فل کلر والی تین بولو، تین ہے۔ بولو جی۔ یہ فل کلر والی ناٹی ہے۔ 250 روپے، 300 روپے، 350 روپے، 400 روپے، 400 روپے، 400 روپے، 350 روپے۔ ہاں، چلو آگے، چلو آگے۔ بولو 400 روپے، 450 روپے، 450 روپے، 500 روپے، 400 روپے کرے۔ ہاں، چلو، ادھر آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ۔ چلو بھائی، ادھر آؤ، ادھر آؤ۔ ہاں، بھائی۔ یہ 10 بولو، جموریا، 10 بولو یہ۔ ہاں، بولو، 10 بولو جی۔ یہ 10 بولو، جموریا۔ بولو، 300، 350، 400، 400، 400، 450، 400 روپے کرے۔ ہاں، یہ 16 بولو، 16 بولو۔ یہ 16 ناٹی بولو، 16 بولو۔ بولو، یہ 16 بولو جی۔ یہ ملیکا والی ناٹی ہے، یہ 16 بولو۔ بولو، 200 روپے، 300 روپے، 400 روپے، 450، 500 روپے، 500 روپے، 500 روپے، 600 روپے۔ 500 روپے کرے۔ چلو، یہ تین بولو۔ راجو بھائی کیا؟ ہاں، یہ تین ناٹی بولو۔ راجو بھائی بول رہا۔ یہ چھ بولو، چھ۔ 150، 200، 250، 300، 300، 350، 400۔ نو بولو، نو بولو۔ چار بولو جی، چار بولو جی۔ ہاں، کتنے رے؟ بولو، چار بولو جی۔ بولو، چار بولو جی۔ بولو، 200 روپے۔ یہ بھاری ہے۔ یہ جموریا، جموریا، جموریا۔ 300 روپے کرے۔ کون کر رہی ہے؟ ہاں، یہ چھ بولو، جواری چھ بولو یہ۔ یہ جواری چھ بولو، جواری چھ بولو یہ۔ بولو، 100۔ 200۔ ارے، 350۔ 400 روپے کرو۔ یہ چھ بولو یہ۔ ارے، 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 بیگن پلی، بیگن پلی، بیگن پلی، بیگن پلی۔ 400 روپے۔ چلو، 300 روپے کرے۔ 600، 650، 700، 700۔ 450، 450۔ بشیر بھائی، 900۔ چلو چلو، آگے چلو۔ ہاں، 22 کرو، 22، 42 ہے۔ 1000 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے۔ بہت بھاری ہے یہ۔ جاتے کیا بھائی؟ 700، 700، 800، 800، 800، 800۔ جاتے۔ آگے چلو، آگے۔ 700 روپے، 800 روپے، 800 روپے۔ 1200 روپے، 12، 1300 روپے، 1300 روپے۔ اے، کیریٹ کو بھاگے، کیریٹ کو بھاگے۔ کیریٹ فل، کیریٹ فل، ہاں۔ کیریٹ بھر کو، کیریٹ بھر کو لانا۔ بھر کو بھر، بھر کو کر۔ 1300 روپے، 1300 روپے، 1300 روپے۔ بھرتی کیا ہے، بھرتی؟ کیا دے گا سکینہ؟ 1400 روپے، 1400 روپے، 1500 روپے، 1500، 1400 روپے۔ توتاپری بولو، بھاری بولو، توتاپری بولو، 500، 600، 700، 800، 800، 800۔ کیا ہے یہ؟ ہاں بولو، ہاں ناٹی بولو۔ 500، 600، 700، 800، 900۔ چلو، آگے چلو۔